Abus, abus. Ekos, ekos. Uwẹ wa sweet fua. Ẹhẹn, ọna mẹ wẹ ne uwẹ a jọ. Ẹhẹn, ẹ ne uwẹ na wa jia vbe na jọ vbe igue ni, ọ do ya wẹ khian mẹ. Ọna mẹ wẹ ne uwẹ a jọ. Ọ ma na, I feel one na. Ẹhẹn. I feel one. You are not a full city girl. Jesu. Ekos, ekos. Abus, abus. Adaye o. Adaye. Gele. Ọtun ẹro wa sha. O ni kpare ke ni sin ya garo wa ma ke me last day, do are ko abi je. Ẹ o, mudia na o. Mẹ wẹ ne uwẹ a hot. So, ma hot na ne uwẹ do a hot na. Ọna tun gbe nia. Ọ ma tun gbe o, bi ni uwẹ a gi mẹ a. No. Ọna gi ọmwa nia. Bi ni uwẹ ya like e wa na khin na. Ere na mu ikpigua, wẹ mu ikpigua egbe. So, city girl vbe rre nena, okun vbe city fo. Yes, so. Ekos, ekos. Even the hot, you know. Yes, you must hot for me. Yes. In as far as a gu mẹ vbe rre Abuja, ọ ma sẹ te mẹ rre owa na, owa na nobody nọ enjoy. Owa na do agba ọkẹkẹ. Iji, ẹghi ni biẹ ka o. Ẹghi ni biẹ ka. Obebe, a na ta, a ore nu kpọmọkpa nu zo biẹ. Ita e. Imagine. Ba gbalẹ wẹ, a na mu a rhie ẹki. A vbe ma a dee, a wẹ ma si vbe. A ju ba biẹ ko ẹre, wa do agbọ kẹkẹ biẹ ko wa. Ya ba wọn, ya ba ta kilo, ya ba wọn nọ mi ẹmọ. Oro a jẹ nẹ, ye ko a yo. Wa bẹ gbe kan ni wa da me na. A wo sọ. Ẹsẹ wo ọkpọkpọ ẹgbẹ? Landlady, the landlady. Ni mo si ẹ. Gallant woman. Musua. Wẹ se. Kasta. Ọti awa. Okhuo nọ mose. Fine woman. A black beauty. Musua. Sister. Sister. Landlady. Ọti ẹwẹ. Kọ yi. Mama, how far? Landlady. Epo well. It was here you were. It's here when I'm not connect 10 minutes of me again. Kasta. Mo kena wa ri ẹ. Baba. Ide ni re ko he. Landlady. Black is beautiful. Musua. Lahọ, du wa ghi de. Wo de ice cream ba do je na? Ẹsẹ yọ e, eri ọta lọ. Ice cream. Ice cream plus meat pie. Tọgba. Na u ya wi obọ gun mwẹ o. Me, I step down. Abẹ yan. Birds of the same feather, they say flocks together. Landlady, ọghe landlady nọ ra ghi kha. Ọ gba lọ kan yan. Ọ gha jẹ skipping, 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 skipping things. Ẹ rẹ ghi ọba na yan yan worse. Ọ khian do a ru ẹgi ne uwa. Ọghe ọtẹn mẹ, ọtẹn a wi mẹ ni. Mẹ vbe suspect iran. Mẹ suspect iran, a i ku iran do dọ ọbo iran rhie na. Landlady, a wu gba na ke wo re webo, re webo, re webo. Ọ ma rre. Hello honey, hello honey, hello honey. Ọ ma ya ya collect, wẹ se, 50,000, 100,000, 1.5. Ọ, ine ni igho na, no ya ru, ima rẹn. Ọmọ, a ma miẹn vbọ na, a wẹ rhie ovbi ẹre ne ọ biẹ ọre webo, rẹn ọkpa ọre edian. What's the meaning of all this? Eh? Abi ọtẹn mọ ghi rhie le, ọtẹn a wi mọ ghi rhie lodọ ọbo, a i rhie egbe khian wi yan, eva mwẹ gho sẹ. Landlady nọ na. Rẹn ọkpa khian ẹtin ẹre ya na. Erha mwẹ ne erha. Eh? Ọ ma sha, birds of the same feather. They say flock together. Uwa zena, I am very dokpa. People will buy you people, and I will be. Ẹ ma, a ọ mọ te bẹghe evba nana miẹn rhunmwuda wẹ ne Esther do a ta lọ yan mwẹ vbe emwa na. Mary. A ọ mọ te bẹghe evba. Itọn ẹwẹ ni ma ba rhie, so mẹ Mẹ gi wẹ a. So wẹ a mọ wẹ. Mẹ ma kaka mu wẹ wẹ ne uwẹ tọn ghi ma ẹre wẹ. Iye, fried rice and chicken, or catfish pepper soup and cold anything. Ọ mọ vbe? Ẹ wa e. Ẹ ai. Ẹ, mudia nẹ o, wa ma. E Jesus wa bi. Mẹ ma gha mu wẹ ne rhie ẹbẹ. A wẹ ne ẹbẹ, ẹ ti roro rhie nene ne ẹbẹ vbe owa na. Tama mwẹ wu I rhie ẹbẹ, I tama wẹ u rhie ẹbẹ. De erriọ nọ u ya ti wa nu wa gba ya rhie wa ẹtin. Rẹ de kpa owa na. Wọ khian kpa. Bẹ ibẹghẹ nẹ wẹ ko benu ya la wa na, ọghe nu do ya si ẹzọ ima ọtẹn mwẹ, u ye na rhunmwuda. Ẹghẹ ne ma na la wa la ma ọtẹn mwẹ ma gui dẹ. Now, ọ ye tu tu khin do a si ẹzọ ni ma ọtẹn wa rere wẹ nu kpa owa na rre. Nọ wẹ nu gu ẹdu ẹki, ọ kpa nu gu. Rhunmwuda uyinmwẹ wẹ, ẹ ma. Uyinmwẹ wẹ, ẹ ma. Nẹkhuemu, oji ọkhọ. Abubu. Mẹ wẹ ti oji ọkhọ. Oji ọkhọ, akẹ ọdọ. Oji ọkhọ. Mẹ ọkhọ obi mi. Wẹ ma sẹ oji ọkhọ vbe nu wẹ je na. Abubu, akẹ na ẹ ni ye.